Djavadjavay tusa kadjamadjaman, namaka tjen a nasulivat. Saka tucu a kadjamadjaman na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai, imaza i tua 70 a kayan, imaza i tua 1 kalan patje 5 kalan. 詩篇70篇1節到5節。求助的禱告。上帝啊，求你救我！上主啊，求你快來幫助我！願要殺害我的人失敗狼狽，願對我幸災樂禍的人失望蒙羞， 願嘲笑我的人都驚惶敗退，願所有來到你面前的人都歡欣快樂，願所有愛慕你拯救的人不斷地說：上帝多麼偉大！ 上帝啊，我軟弱無助，求你快來我這裡來。你是我的幫助，我的拯救者。上帝啊，求你快來幫助我。 Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 平靜風浪的上帝。 Papinsek tua vali katua ljavek a tja Kama i tjarivavaw. 詩篇70篇節錄自詩篇40篇的13節到17節，表明大衛急需上帝拯救，情況非常危急，呼求主快來幫助他。 上帝啊，求你救我！上主啊，求你快來幫助我！願要殺害我的人失敗狼狽，願對我幸災樂禍的人失望蒙羞，願嘲笑我的人都驚惶敗退。 大衛的一生向世人見證，每一場戰役都是依靠上帝的名得勝。即便大衛個人曾經軟弱失敗，但他情詞迫切地禱告，贏得上帝的眷顧和垂聽，也更認識使風浪平靜的上帝。 復國滿76年的以色列，過去也曾被強國統治，但他們堅信上帝能平靜各種風浪，仍越加勇敢，堅定走向獨立宣言中所宣告的日子臨到。 Sinaya tucu a kadjamadjaman. Sa ti Davidi, na cecevung aravac tua na selapay aravac a siselapay tjayaw tua kipaula nimadju, ljakua, kumalja namatainu a sicevungan nimadju, na kipaparangez sakamaya tua tja Kama i tjarivavaw. Kumalja na parut timadju, na salivat tua parutan nimadju, ljakua, na makaya timadju a na kipaparangez tua Cemas, saka na makapalay, na makaya a na zumukur a paseling nua Cemas imaza i tua tjai Davidi. Saka, titjen a mapuljat, nu sevung tjen tua aicu a 每一次, a aicu a tja siselapay tjayaw tua tja mundai. Ui, uri sevung tjen tua tja parutan, ljakua, uri masizua tjen tua tja parutan a mipicul tjayaw, a tja kipaparangez tua tja Cemas, a tja kemeljang tu a Cemas, mana uri makaya ljemake, mana uri makaya pusaladj tjanuitjen, tua tja kemudanga, tua tja siselapay. Saka ljatjinana kemeljang, a Cemas, mavan a uri makaya, mavan azua, papinsek tua vali katua ljavek. Ayaya tucu a kadjamadjaman, tua mana sinipazazekatj tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. Sa tucu sinipakinemnem tjanuitjen, 目前我有遇到什麼樣的風浪是需要立刻被上帝平靜的？誰可以和我一起禱告？ Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja kigaljuin a kinemnem, ljatjinana gemalju a kinemnem saka kainuli. 平靜風浪的上帝，如果沒有大風大浪，我對你的信心恐怕只有表面。感謝你藉著風浪來鍛鍊我的真信心，奉主耶穌的名禱告，阿們。 Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, namakaya tjen a misaselang semupu, a kilaruay tua kai nua Cemas. Likiki tjaicu a tja sinupu, izua a lima kalan a tja sinupu, ljakua pasemalamalaw tu kiqaung tua Cemas tu a pusaladjen tu a paselingin. Lana secacadja aicu a marka nakuyakuya a uri papacay tjanuaken, ayaya ti Davidi. Saka, ljatjinana kemeljang tucu a kadjamadjaman. Nu ika tjen a sevung tua kudral a tja siselapay, inika tjen a kemeljang, ki namatainu, ki makudakuda, ki pasainuinuanga a tja saluan tua tja Cemas. Saka ljatjinana kipaparaparangez tua tja Cemas. Kumalja namatainu a na kudral a tja siselapay, izua sakamaya a uri paseling, a napakisumalji aravac a paseling nua Cemas, a uri makaya djemaljun tjanuitjen. Ljatjinana semupu a palawlaw tua kai nua Cemas. Ljatjinana palawlaw ta inuli kipaparangez tua Cemas. Nu namatazua mana uri namakaya itjen a na lede tua tja Cemas. Mana uri kemeljang itjen tua anema uri siqaivu nua Cemas tjanuitjen. Aya aken a pasemalaw, saka maljimalji. Ljatjinana sulivan tucu a tja kiniqadavan. 大家平安。